Ifellaḥen d midden ay ttyagran g ukus n tigni tamenzut. Tawuri icqan ciyyan imci d tbayan, ixṣṣa-tt jjehd i wenna ɣa yalin ɣer tefruxt. Tigni ddan ɛziz sya ɣer dat lla ttujid s umata. Aseggas-a ferḥen ifellaḥen ciyyan s lɣellet taxatart qqen ad asin almu n Gulmima ttyassen s wanawen n tigni dig-s illan. Dɣa timenza ad nttekkes dɣi. Lḥemdullah, aseggas-a, lḥemdullah, yuf aseggas yaḍen, ana ntenni zmito. Dɣi lḥemdullah, ika Rebbi lxir, d Gulmima kulci tefreḥ, meɛna s uyeddɣ n tigni, laḥqac tigni d ayda nttɛic cwiya. Qqimeɣ kkseɣ i medden ak tigni. Tigni aseggas-a teḥla, yfa Rebbi lxir. Tebḍa xef idɣaren, ku adɣar d mayd dig-s illan. Tella tigni bubeqquz, inna ɛadi, ku adɣar d mayd dig-s illan. Meɛna aseggas yeḥlan numéro 1, kulci haya. Tawuri n wukus n tigni d ad ur tbeddi ɣas xef irgzen, maca Rabḥa tamatart n tmeṭṭuṭin ḍuni fi caya. Twalf zi zik lḥala alay n tferxin d wukus n tigni. Ḍart n ma ɣif ssen tameẓẓyant taxatart. Dɣi tamenzut, ixṣṣa ad ur ttyabbi. Awsus hilla yettra-t netta tamenzut. Da tt-nsusu, nger-tt g tsellin neɣd tbaṣel, ar nttettay ar d-yawḍ Oktuber. Zi sya ar ayyur n cṭuber d-iddan, qqen ad bdun midden, ifellaḥen n tɣezwin n usammer, ad ttekksen lɣellet nsen n tigni. Maca waxxa tella lɣellet ma d ittɛaṭran lxedmet n midden ad, ccruḍ n sslamt ur ttilin, d ad midden sul lla ttecnaḍen tifrxin s iḍaren, ar ttawin bɛid lhemm nsen g yat ad kksen mar tgunnuyn xef teɣzi n useggas. Smeldan tiwuriwin n